ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ANH ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱥᱟᱱᱛᱷᱟᱞ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱱᱤᱛ ᱡᱚᱧ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱥᱚᱢᱚᱡᱽᱫᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱡ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱫᱚᱦᱚ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱡᱤᱛᱱᱟ ᱵᱷᱤ ᱥᱚᱢᱚᱡᱽᱫᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱡ ᱤᱱᱴᱟᱨᱵᱷᱤᱭᱩ ᱜᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱮᱢᱚᱜ ᱠᱚ ᱠᱳᱥᱤᱥ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱢᱚᱡᱽᱵᱩᱨᱟᱱ ᱤᱧ ᱱᱚᱰᱮ ᱟᱯᱱᱟᱨ ᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱥᱩᱨᱩ ᱠᱷᱚᱡ ᱧᱮᱞ ᱯᱮ, ᱛᱚᱵᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱟᱨ ᱫᱩᱨᱜᱟᱹ ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱛᱟᱵ ᱮᱱᱟ, ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱤᱧ ᱥᱩᱴᱩᱡ ᱛᱩᱛᱩᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱩᱵᱟᱨᱟ ᱛᱮ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱵᱩᱥᱠᱩᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱵᱤᱥᱠᱩᱧ ᱢᱮᱱᱫᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱚᱡᱤᱠ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱠᱚ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱧ ᱡᱟᱜᱽᱨᱩᱛ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ᱾ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱥᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱽ ᱨᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱟ, ᱫᱚᱝ, ᱞᱟᱜᱽᱲᱮ, ᱥᱚᱨᱦᱟᱭ, ᱢᱚᱰᱚᱱ, ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ᱾ ᱯᱟᱸᱪ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱵᱚᱱ ᱨᱟᱹᱲ ᱵᱚᱱ ᱛᱩᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱥᱟᱱᱛᱟᱞ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱨᱮ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱦᱩᱱᱟᱹᱨ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱞᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲ ᱨᱮ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱟᱵᱚ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱠᱟᱞᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱠᱩᱪ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱵᱚᱱ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱯᱟᱸᱪ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱸᱪ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱨᱟᱹᱲ ᱛᱩᱫ ᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱮᱫᱟ? ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱤᱠᱩ ᱯᱩᱥᱤ ᱨᱮ ᱯᱟᱸᱪ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱨᱟᱹᱲ ᱵᱟᱠᱚ ᱛᱩᱫ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟᱵᱚᱱ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱨᱟᱹᱲ ᱵᱚᱱ ᱛᱩᱫ ᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱟᱹᱲ ᱨᱮ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱨᱟᱹᱲ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱨᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱚ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ? ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ, ᱯᱟᱨᱤᱵᱟᱨᱤᱠ, ᱟᱨ ᱤᱭᱟᱹ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱥᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱥᱮᱨᱮᱧ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱢ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱡᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱷᱚᱠ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱜᱟᱭᱚᱠ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱠᱚ ᱠᱩᱪ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱟ᱾ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱟ? ᱡᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱱᱮ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ ᱢᱤᱠᱥ ᱫᱟ ᱵᱟᱝ? ᱨᱟᱹᱲ ᱢᱟ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱛᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱨᱟᱹᱲ ᱠᱚᱲᱟ ᱥᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱛᱮ, ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ, ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ, ᱯᱚᱨᱤᱵᱟᱨ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱡᱚ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ ᱟᱫᱮᱨ ᱫᱟ, ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱷᱮᱭᱟᱱ ᱛᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱯᱮ᱾ ᱟᱯᱮ ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱯᱮ ᱥᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱨᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱛᱮ᱾ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱪᱮᱫ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱤᱭᱟᱹ ᱢᱮᱱᱫᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱜᱩᱨᱩᱭ ᱯᱤᱸᱰ ᱞᱮᱫᱟ, ᱠᱟᱹᱢᱨᱩ ᱜᱩᱨᱩᱭ ᱯᱤᱸᱰ ᱞᱮᱫᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱚᱱᱟ ᱵᱤᱪ ᱨᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ ᱟᱫᱮᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱛᱮᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱮᱫᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ, ᱯᱟᱨᱤᱵᱟᱨᱤᱠ, ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱛᱮ ᱥᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱧ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ᱾ ᱯᱟᱸᱪ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱨᱮ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱪᱟᱨ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱨᱮᱯᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱟᱨ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ᱾ ᱢᱤᱫ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱫᱚ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱪᱟᱨ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱷᱚᱨ, ᱪᱟᱨ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱨᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱮ᱾ ᱫᱚᱝ, ᱞᱟᱜᱽᱲᱮ, ᱥᱚᱨᱦᱟᱭ, ᱢᱚᱰᱚᱱ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱫᱚ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱮ, ᱡᱤᱛᱱᱟ ᱢᱚᱡᱽ ᱯᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱮ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱤᱭᱟᱹ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱫᱚ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱠᱷᱟᱡ ᱯᱮ ᱵᱚᱥ ᱯᱟᱨᱤᱵᱟᱨᱤᱠ, ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱟᱨ ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱮ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱯᱮᱧ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱯᱮᱭᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱯᱮ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱯᱮ ᱟᱫᱮᱨ ᱵᱟᱝ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱹᱧ ᱥᱟᱨᱦᱟᱣ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱵᱟᱨᱚᱧ ᱵᱟᱡᱟᱣ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱜᱮᱧ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱮᱸᱫᱽᱨᱮᱧ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱫᱟ ᱵᱟᱝ, ᱤᱧ ᱵᱟᱝ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱫᱟ ᱫᱤᱢᱟᱜᱽ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱮᱸᱫᱽᱨᱮᱧ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣᱮᱫ ᱠᱟᱱ᱾ ᱟᱯᱮ ᱯᱟᱭᱥᱟ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱵᱟᱝ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱛᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱟᱹᱲ ᱦᱚᱸᱯᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮᱫ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱞ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱚᱱᱟ ᱯᱮ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱪᱤᱠᱟᱹᱭᱮᱫᱟ? ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱟᱯᱮ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱛᱮᱯᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱟ᱾ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱮ, ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ ᱛᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱮ, ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱯᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱟ ᱵᱟᱝ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱮᱸᱫᱽᱨᱮᱧ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱦᱮᱱᱟᱜ, ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱠᱟᱨᱭᱚᱠᱚᱨᱛᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟ᱾ ᱢᱟᱹᱥᱛᱤᱭ ᱫᱟᱠᱚ, ᱤᱱᱡᱚᱭ ᱫᱟᱠᱚ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱜᱩᱱᱟᱹᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱟᱜᱟᱨ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ ᱥᱩᱥᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱛᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱯᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱯᱮ, ᱟᱜᱟᱨ ᱥᱚᱢᱚᱡᱽᱫᱟᱨ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱯᱮ᱾ ᱤᱧ ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱮᱸᱫᱽᱨᱮᱧ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱫᱟ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱛᱮ ᱵᱟᱝ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ, ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ, ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱡᱩᱫᱟᱹ ᱥᱟᱣᱟᱞ ᱛᱚ, ᱥᱟᱣᱟᱞ ᱠᱚᱣᱟᱹᱧ, ᱟᱨ ᱤᱧ ᱱᱚᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱬ ᱠᱚ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱤᱧ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱛᱤᱧ ᱠᱷᱟᱡ ᱯᱮ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱯᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ᱾ ᱤᱧ ᱟᱨ ᱫᱚᱧ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱛᱮ ᱥᱟᱢᱟᱡᱤᱠ, ᱫᱷᱟᱨᱢᱤᱠ, ᱯᱟᱨᱤᱵᱟᱨᱤᱠ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱮ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱥᱮᱨᱮᱧᱟ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱜᱮ ᱫᱤᱢᱟᱜᱽ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱢ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱡᱩᱡᱽ ᱛᱟᱢ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱴᱚᱯᱤᱠ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱤᱪ ᱨᱮ ᱤᱧ ᱪᱷᱮᱲᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱟᱱᱛᱷᱟᱞ ᱡᱚ ᱤᱥᱟᱹᱭ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ, ᱱᱩᱠᱩ ᱦᱚᱸ ᱱᱟᱥᱮ ᱫᱷᱮᱭᱟᱱ ᱛᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱯᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱯᱮ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱯᱮ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭ ᱯᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱯᱮ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭ ᱯᱮ, ᱥᱮᱵᱟᱭ ᱯᱮ, ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱡᱚᱵ ᱟᱯᱮ ᱵᱟᱝ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱨᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱯᱮ ᱟᱫᱮᱨ ᱫᱮᱭᱟ ᱵᱟᱝ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱹᱰᱤ ᱯᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮᱫᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱯᱮ ᱜᱟᱹᱞᱛᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱣᱟᱞᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱠᱟᱢᱨᱩ ᱜᱩᱨᱩᱭ ᱯᱤᱱᱰ ᱞᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱯᱤᱱᱰ ᱞᱮᱫᱟ ᱚᱱᱟ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱫᱚ? ᱡᱮ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱯᱮ ᱦᱚᱴᱜᱚᱨ ᱫᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱯᱮ ᱟᱫᱮᱨ ᱫᱮᱭᱟ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱨᱟᱹᱲ ᱨᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱟᱯᱮ, ᱰᱚᱵᱚᱜ ᱟᱯᱮ, ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚ᱾ ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱟᱫᱮᱨᱮᱭᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱟᱫᱮᱨᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱠ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮ ᱱᱤᱝᱠᱟ ᱯᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱯᱟᱭᱥᱟ ᱠᱟᱢᱟᱣ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ, ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱯᱮ ᱡᱚᱢ ᱪᱟᱵᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱹᱫᱤᱵᱟᱹᱥᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱯᱮ ᱡᱚᱢ ᱪᱟᱵᱟᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱵᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱨᱚᱲᱟ, ᱟᱵᱚ ᱯᱟᱸᱪ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱛᱮ ᱨᱟᱹᱲ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱯᱟᱸᱪ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱛᱮ, ᱪᱟᱨ ᱯᱨᱚᱠᱟᱨ ᱛᱮ ᱤᱥᱟᱹᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱯᱮᱥᱮ, ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱟᱱᱟᱭᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ, ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱚ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱜ ᱯᱮ᱾ ᱟᱭᱢᱟ ᱰᱷᱮᱨ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱹᱥᱤ ᱵᱟᱞᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱮᱫᱟ, ᱫᱟᱸᱥᱟᱭ ᱨᱮᱠᱚ ᱨᱟᱹᱲ ᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱹᱧ ᱢᱮᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱢᱟᱫᱽᱫᱷᱚᱢ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱢᱡᱷᱟᱣ ᱤᱧ ᱠᱩᱥᱤᱥ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱤᱧ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ, ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱜᱨᱟᱣᱩᱱᱰ ᱨᱤᱯᱳᱨᱴᱤᱝ ᱚᱠᱚᱭ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱮᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱹᱧ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱥᱟᱣᱟᱞ ᱜᱮ ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱜᱮᱛᱤᱧᱟ᱾ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱥᱟᱣᱟᱞ ᱫᱚᱧ ᱥᱟᱣᱟᱞᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ ᱵᱟᱝ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱦᱮᱨ ᱠᱚ ᱴᱩᱱᱴᱤᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚ ᱤᱡ ᱜᱮ᱾ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱦᱤᱢᱢᱚᱛ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱴᱷᱮᱡ ᱤᱧ ᱵᱩᱞᱟᱣ ᱞᱮᱜᱟ ᱤᱧ ᱯᱮ, ᱤᱧ ᱯᱮᱥᱮ ᱤᱱᱴᱟᱨᱵᱷᱤᱭᱩ ᱞᱮᱜᱟ ᱯᱮ᱾ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱯᱮᱭᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱯᱮᱭᱟ, ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱩᱫᱷᱟᱹᱨᱚᱜ ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱦᱟᱱᱟ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱚ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱟᱣᱟᱞᱤᱧ ᱠᱩᱞᱤ ᱯᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱤᱧ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱛᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱛᱚ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱯᱮ ᱵᱚᱭᱦᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱢ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱚᱱᱟ ᱡᱳᱜ ᱟᱢ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱟᱱᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱰᱤᱥᱞᱟᱭᱤᱠ ᱢᱟᱨᱟᱣ ᱢᱮ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱟᱜᱮᱢ ᱵᱟᱲᱦᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ ᱛᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱢᱮ, ᱴᱷᱟᱭ ᱴᱷᱟᱭ ᱜᱩᱛᱩᱣᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱨ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱟᱨᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱟᱨᱟᱜ ᱟᱜ ᱯᱳᱸᱰ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ ᱟᱜᱟᱨ ᱤᱧᱮᱢ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱢ ᱥᱟᱯᱳᱨᱴᱤᱧ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ, ᱚᱱᱮ ᱡᱚᱢ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱵᱟᱴᱚᱱ ᱛᱷᱚᱨ ᱚᱱᱟ ᱟᱨᱟᱜ ᱠᱟᱛᱟᱢ, ᱟᱱᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵ ᱠᱟᱜ ᱢᱮ᱾ ᱪᱮᱫ ᱵᱚᱭᱦᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱮᱸᱫᱽᱨᱮ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ, ᱟᱜᱟᱨ ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱛᱮᱢ ᱥᱚᱪᱚᱜ, ᱥᱟᱹᱦᱤ ᱛᱮᱢ ᱥᱚᱪᱚᱜ ᱵᱟᱝ, ᱟᱹᱰᱤ ᱮᱸᱫᱽᱨᱮ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱜᱮ᱾ ᱛᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱟᱹᱨᱤᱪᱟᱹᱞᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ᱾ ᱡᱚ ᱛᱮ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱜᱮ ᱜᱟᱞᱟᱛ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱚ ᱤᱧ ᱥᱟᱣᱟᱞ ᱤᱧ ᱩᱴᱷᱟᱹᱣ ᱜᱮᱭᱟ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱜᱟᱨ ᱤᱧ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱛᱤᱧ ᱠᱷᱟᱱ ᱯᱮ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱵᱚᱱ ᱧᱟᱯᱟᱢᱟ ᱮᱴᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱮ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾